Otavalo informa. Turístico nishka kuskakunata allichishpa kallarikrinchik. Kay watamantami kallarikrinchik allichishpa, mushukyachishpa ñawpa riksishka kuskakunata. Kaypaka akllarishkami kan Piscina Neptuno, Fuente de Punyaro, shinallatak Parque Bolívar kuskapash. Parque Bolívar kuskata allichinkapakka 725.000 dolarkunami tukurinka. Llankayka kallarikrinmi mayo killa. Kaypika rurankami purinakunata yankishpa, municipio wasi punku ñanta allichishpa, Apunchikpa wasi punku ñanta allichishpa, yaku urmana kuskapi michata churashpa, ñankunata hatunyachishpa, shinallata kuchulla ñankuna, García Moreno, Bolívar, Sucre, Juan Montalvo ñankunatapash allichishpa. Hemos planificado algunas obras importantes para nuestra ciudad y nuestro cantón, y en el caso específico del parque, que va a conservar básicamente su diseño, porque igualmente es parte del patrimonio de Otavalo. Básicamente lo que vamos es a renovar el tipo de materiales, ¿no es cierto? Y tendremos un parque muy sobrio, un parque elegante, un parque muy bonito, que es producto, como les decía, del reclamo permanente que han hecho tanto nuestros propios vecinos de la ciudad, ¿no?, como los turistas que nos visitan. Otavalo, Alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik. Publicidad autorizada por el Consejo Nacional Electoral, código 75.